Okey guys, video pada kali ini, inilah aktiviti setiap hari ini. Sudah dapat 10K, inilah aktiviti. Ini cukup sederhana saya bikin ini, kawan-kawan. Ada juga satu rumah walit di bahagian di belakang sana, tapi itu kayu. Nda lama mau runtuh sudah, jadi sebelum runtuh itu, kena kasih standby lagi lah satu. Biarpun begini saja, ini benda saya tidak bikin tiang. Janji ada beam, taruh besi, di bahagian sudut-sudut kena taruh itu besi lah, macam BRC kan begitu, supaya itu dia punya dinding, dia tidak rebah. Dan juga bila menyusun itu, kasih selang-seli supaya terikat itu bata blok, dia tidak rubuh. Saya bikin rendah-rendah saja ni. Itu pasal saya tidak bikin tiang sebab benda ini kurang lebih 7 kaki saja dia punya tinggi. Tidak perlu tinggi-tinggi sebab ikut kemampuan lah. Jangan bikin besar-besar, mana tahu tidak mampu, susah juga nanti terbengkalai lagi. Lagi susah dia punya cerita. Okey, video pada kali ini, saya minta ajar kepada kamu cara membikin sirip rumah burung walit. Saya sudah potong ini batu blok, tapi nda tahu lah ngam atau tidak. Saya punya papan ini, seraya merah, tidak tahu boleh pakai ka tidak. Saiz dia 1 8. 1 inci kali 8 inci dia punya lebar. Ukuran rumah burung walit ini, kawan-kawan, cukup sederhana. 20 kaki kali 8 kaki saja. 8 kali 20. Begitu. Lagi senang perkataan 8 kali 20. Biasalah, tidak pandai mengira. Dia punya void ini kurang lebih 4 kaki lah. 4 kali 8 dia punya void. Lubang terjun masuk pergi bawah. Benda ini, kawan-kawan, saya tidak mau mengguna zinc, atap zinc. Kalau menjadi rancangan, terus konkrit satu kali atap. Konkrit atap, di bahagian atas, kalau bukan tanam rumput, buat kolam lah di bahagian atas ni supaya dia tidak panas di dalam. Dan juga di dalam itu kena buat juga kolam, supaya tidak panas di suhu di dalam. Okey, jom kita jalan-jalan pergi tengok ini rumah burung walit yang cukup sederhana. Saya susun ini, saya ambil masa dalam 4 hari saja. Tidak tahu ngam kah tidak susunan ini sebab saya pun baru belajar. Miring sini, miring sana, tapi itu abaikan saja. Okey. Jom. Ini pintu rahsia. Pintu rahsia maksud saya tempat saya masuk bila mencek di bahagian dalam. Tapi ndaklah hari-hari masuk, dalam 3 bulan satu kali masuk. Sini ada kolam, ingin memancing boleh juga. Saya susun ini, kawan-kawan, miring sini, miring sana, tapi abaikan saja. Okey, kayu ini seraya merah, saiz dia 1 8. Di bahagian dalam dia macam begini. Ini dia punya lubang terjun. Boleh dipanggil void. Void. Ini tapi belum lagi siap. Baru begini, ini mau tambah lagi di bahagian depan sini. Jadi, di sini, inilah. Jadi, dia punya pemandangan ini, dia macam begini pemandangan dia. Jadi, itu burung, dia keluar dari sini, ini lubang, terus dia ke sana. Jadi, dia keluar terus mandi pergi sungai. Dia mau mandi di sini. Ini belum lagi kena pasang, baru saya potong-potong tadi. Inilah tadi. Ini dia punya jarak 16 inci. 16 inci dan juga di sana pun sama. Jadi itu papan kasih masuk di lubang yang saya potong grind itu. Ada air sudah sedia, tapi belum banyak. Nanti kena buat kolam dengan betul. Di sana mau rubuh sudah itu. Tapi, penghasilan itu banyak kali sudahlah keluar penghasilan. Okey, kita masuk di bahagian dalam. Ini buruk-buruk ini, tapi janji ada. Nah, di dalam dia macam begini. Nah, ini pipe 4 inci. Ini dipanggil menara. Nah, itulah tadi lubang di sini. Tapi itu yang bahagian atas itu kena tambah dalam tiga lagi bata blok. Ini saya tiada guna tiang ini, kawan-kawan. Sebab tidak tinggi dan juga di bahagian atas saya tidak guna zinc. Terus konkrit satu kali atap. Janji di bahagian sini ada besi, kena buat L, ada besi lah supaya penahan tidak jatuh. Bentuk dia, dia seperti inilah. Inilah dipanggil rumah burung walit saiz 8 kali 20. Ketinggian dia hanya 7 kaki saja. Dia punya ruang inap hanya 7 kaki saja. Janji dia punya lubang terjun itu kena bagi dia tinggi sikit lah. Bila itu burung keluar, dia terus mandi pergi kolam sini. Sangat simple lah pembuatan macam begini, kawan-kawan. Jangan lupa mencuba membikin seperti ini, kawan-kawan. Bila dapat 10K itu, kena bagi sikit lah, buat aktiviti. Sebab macam saya ni sudah tiada EPF sudah, tinggal 100 lagi. Jadi, buatlah seperti ini. Inilah EPF. Mana tahu ada rezeki satu hari nanti. Kita kena kasih budget lah, kita punya budget berapa. Ini saya punya budget, kawan-kawan, sangat murah. Hanya 2,000 saja saya punya budget, ya, seperti ini. Kalau tidak silap sampai siap hanya 2K saja saya punya budget. Sendiri bikin lah. Sebab di kawasan ini tidak sampai itu kereta, dia sebelah sana saja. Tidak jauh lah, kurang lebih dalam 30 kaki tempat menolak ini blok. Jadi, inilah dipanggil angkat sendiri, bancuh simen sendiri, susun sendiri, semua bikin sendiri. Ini dipanggil cukup jimat sebab tidak mempunyai kos yang tinggi. Pelan-pelan bikin lah macam begini. Lama-lama siap juga, 4 hari saja susun, selesai penyusunan. Okey guys, ini saja video saya pada kali ini. Tolong subscribe dan share video ini supaya kamu tidak ketinggalan di aktiviti selanjutnya. Okey, mantap.